Yu kawan hengal takam uras kaharapen, nyamun tutur utus hukum mula sadi. Ipaka kawit king king nadap ra uhanan, kuang ati da en e au lengan pitataan. Same isa pakat takam uras ipat na tegei tangan, namuan adat budaya wang kajaya en Indonesia. Ayu ampiriran welum adam pena sasia, katulung tumpuk natat karaket bangsa nagara. Pasen mula sadi adam pe pasai darai, pakatakam hangguang kunu ahen, nyamitu suatan mainalang kapagat murung mai dengku. Samei sapakat takamura sipata tegei tangan, namuan adat budaya wangkajaya en Indonesia. Ayu ampiriran welum adam pena sasia, katulung tumpuk natat karaket bangsa nagara. Same isa pakat takamura sipata tegei tangan, namuan adat budaya wangkajaya en Indonesia. Ayu ampiriran welum adam pena sasia, katulung tumpuk natat karaket bangsa nagara. Namuan adat budaya katulung tumpuk natat bangsa nagara. Pada supaya tetap karasa, perlu kami nampe atau tidak susunan acara. Tapi sebelum itu, kepercayaan hati kami supaya ati ni melanjutkan pekerjaan ati hawuang acara natas banyang. Tak, die takam akan min sai hang iti, amun kami kahaba hi pana ha, syukur, amun mahi takam istiang. Ya, ngantara sai. Aku kira apa teriak nam. Cek, cek, satu, dua. Nakapiang matuk bawu, matuk bawu sa baya upi. Ina kami wadian bawo ina sa uyuh tuu, awan ulun tuu wale wuyari sa ranu kupi. Sa nyuruh ya kuhan nganya kati kairu masih mahi pasang. Amun kairu, angkat dulu RCTI, oke, tak. Pemalu hanyu tak ini, harap, ini harap si Katoni. Hanyu mangkating kere. Iya, kau juga bisa itu. Are, kawan. Sampai kami kapalai natat, iwara katalai nga hanya. Napakapagsanalian la orang ada ya kalamara kamagyo ka insulin la ibolian. Wulan isa tanggal 10 lah sa iti. Wow, iti tampil lagi. Iya, tanya enai. Iya. Kira ku hang iti tau ele basa Ma'anyan nih, bahasa Indonesia. Kami suah hang Tamiang Layang nyambut ya here di JKT Butterfly, ulun Thailand, butuh artis. Pahimat aku makai bahasa Indonesia, pakai terus ulun babaya tau. Adiau kunuku ya bisa artis. Sugat kami malalaya uran tegantaanku. Hala, hala iru. Ayo, udah pasti tau. Buka pintu leher nai, buka lawang leher madun. Buka pintu, kula baga aku, buka pintu, durang. Terima kasih. Berani mati tapi takut lapar. Yeru ngaran ni Sela. Sengaja kami ngampi gagah, hanye bagarak. Itung sa bakar lemak. Maju anak sa katelu. Iti pigantaan kuri yeri sa, sugat kami malalaya mun. Au! Pigantaan kuri yeri munai. Sugat kami malalaya ku. Pegang dada, minta palalu. Sel, balik. Naka situ. Pak Muhammad. Lain ya. Akur, nguntak ka puna sikat kasi tu de. Amun kairu, tau kairu salaman. Na bai, bai tata kairu. Hanya, amun kairu silakan. Nah, nguntak. Sampai mari sa salaman. Kata sedikit lagi. Harap minta, silakan. Oke, harap silakan. Takam mulai lagi. Oke, na balai rua aku mude. Amun kairu, Oh, kairu. Kelas pire, Juk? Aku kelas 5. Lah, meriah lah. Ready, ada saya ready ya. Ready. Kami ready. Berarti ya ngarannya. Malah. Oh, kemarin ini, Pak. Iya. Malah. Malah. Harus, dia pengacara lagi lah. Awat kita tahu. Itu yang hari lain, gawe aku pengacara itu. Silakan. Silakan. Ayah. Anak kancil, anak kancil, anak kancil di pinggir jalan. Kita dua ini masih kecil, tidak boleh berpacaran. Apa? Amun kairu, awat tatai dulu sana. Kita ta amun minri. Amun susuk, sukur. Ai, iti isa, takujan hati. Aku nerau, awe mamaku Yendong di kecamatan dua ane. Dia itu mina Agen malangkah mama Serpo, mina Dega aku nama. Numpang bang, kampung Mungkar pelaminan ini lah. Mai ulu na. Hari mu nang mai jawaban, ini berarti na lain na. Are takap amun lain. Pang kebakar, kare samaku kan. Amat salamat dejian. Santu kami, santu. Hanyu, silakan marung ka. Iya, silakan marung. Hala, mamu kaina. Hadir jadi kapangkat biru, biru arti ni. Kebaya, kami. Terima kasih pada dagana kami biru, dagana takam memenuhi undangan dan takam ngarasi mendukung partisipasi takam acara ini andrau itu. Jadi takam dulu. Takam ngantu ulun malik itu sa ada. Nah, amun kairu, amun tau. Oke, amun kairu, pas amun kairu. Ya, takam manarik bersama amun kairu. Ya, sampai enam kai anu, kai iklan itu, anu, bau. Hari aku tu cinta pada pandangan pertama ini. Sebelum kenalan ni, aku main pantun dulu ya. Upin-upin kajajak kayu. I love you. Ngaranku Cecep. Corona. Hari aku itu minaram na itak. Lorena. Ya. Amun kairu, sebelum naun ria, aku kai iwara yang hala. Ada sa aku hala, hanyu maidi. Awat nuka pasung hinau takam nila. Cek, cek. Buka pasung, iru ni teka kawan. Itu na. Kanene aku ampun maaf. Teka kami Sanggar Sanang Ate. Rio. Hari enak talu ini. Giliran naun ini ngarumput ni. Amun aku hanyu anen, kairu potongan muka bagus pare, itun makarau. Mandi, apa hanyu dua. Apa? Hari bangun lambat itu, latni terlambat hawi enen bangun. Ya, sekarang kenal lah dia. Iya. Dani. Dani. Kenal? Kenal lah, Dani. Ngaranku Andri. Pire hanyu nen? Kelas 3 SMP. Hari ku sa kelas reh SD. Kelas lawit, beda aku murena. Pire umur? 14. 14. Aku pada 14 andrau ina, pas ulang tahun. Naan sa pacar? Naan. Hari sanang ateku masih uweng pacar. Ateku. Halo. Dari ini, duit, kira kunaan, setahuku pakarasa sa duitku, nyata sa nomor HP-ku, kalina. Dire, kutarime dulu. Ya, jari kalina andri Ria. Buah jambu, buah jambu dimakan, tupai ada sembilan. Andai engkau mau jadi istriku, akan kubawa kita sampai ke bulan. Nah, mana? Mungkero pas. Baik, jadi setelah takam kaluar teka balai wau, aku nenek nomor bapak, taku salah isa. Ya, aku nunti teka pangantin mau kubur. Tak, inun nanam enguh-enguh ni hanyu selain. Inun do enguh kelek, enguh-enguh inun. Enguh parfum ni hanyu inun. Aku mau kamu jelas nih, menjawab dulu. Amun nanam enguh ni na, nyepang. Iya. Berarti naan nanam nyut-nyut-nyut reo-reo. Iya. Heru memang anu guncangan dada, anu inun ngaran ni, jantung. Amun tiba-tiba memang nyut-nyut reo-reo. Itu adalah pasanganmu. Kalau sebagai Aku iwara hi panaati pada anggota sanggar kami Haru Hamuluh. Jadi anggota sanggar kami tata rauni aku, piauni ayu kawan anggota takam menari hang kala Nene. Mahaut na pandang haut na dinung, apakah itu betul atau bukan? Ini yang paling enak. Aduh. Hanya itu. Kamu kira hampir tidak. Sampai tiada. Nanti bu, timang bu. Nanti. Bulu sakiraku, bang tau. Inun-inun aku ngatu, daya ini tidak lain tidak bukan adalah jodoh teka Tuhan. Kami pesan kami teka wadian elah hi Pana mabul hi tata sabar, tau sameh-sameh tau midi kan mobil, kan inun kabana Fortuner. Mudahan naun rueh marisak mereka kala akhir, kala bahu. Lahir naik di aku tinggi naik di dalam lagi. Tau mama itu nemu, bos Pana. Oke teman-temannya. Oke. Amun kairu kiraku, daya naan janji Pana. Hanye pada baik kau tawari ini baru. Bayar nasab. Apa aku tak do? Iya. Mana ini? Ta narangan mana? Itu sekarang tawari Pana. Oh. Amun siap ya, anu, galak, nang. Hadap dia, nang. Ada, hadap ini. Karena sang berjanji. Iyuh, silakan musik ampiau dadas. Mantap, buras sama bero. Inilah yang kita banggakan dari anak-anak muda zaman sekarang, tidak meninggalkan adat dan tidak meninggalkan budaya. Silakan kita sama-sama, adat apa pun itu jangan pernah ditinggalkan dan terus dilestarikan. Ya, itu pesan dari Arjatno, S.Pd., M.M. Ya. Haut pada ada pelulu elek lah. Ya. Hanye lagi masang amas. Ya. Awak tegei ini. Amas. Wadian bawo maupun dadas aneh. Gari naun rueh tuntung tulus migas gansang, mamai gunung umu, pusan nungken watu banyak. Elah naun rueh tau welum sesuai dengan kehendak Tuhan, sesuai dengan kehendak Yesus, sesuai dengan apa isi firman Tuhan. Jangan pernah menduakan hati, karena berselingkuh itu adalah salah satu yang paling tidak terpuji. Ya, aku pada narangan ekor selingkuh. Amun kairu, silakan. Isa riak mulut, takam nanti takam ngereh marung. Siaplah. Jalan-jalan ke Banjarbaru, jangan lupa membeli melati. Selamat hidup masa depan, pengantin berdua menempuh hidup yang baru. Tuhan Yesus memberkati. Jadi, tetap barueh. Sawenon wuat horian. Ya. Jadi, mempelai barueh, ini kan ini menunjukkan atraksi wadian bulat. Silakan si bulat. Masih bakamtal mendukung acara ini. Terima kasih deh tahun mengundang kami. Mudah-mudahan kami sampai ke, amin. Kami menolong apa pun untuk ke depan. Kami siap. Bisa ya. Kalau ada, boleh kami menumpang dari, kalau ada mudah-mudahan kami kita Sudah untuk dalam situasi berkat dan sebagai ruangannya, jadi kalau kami tapi dia akan membentuk politik kami.